Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu pulang lawan ulun Amang Ubuy. Ulun hari ini handak bahabar atau bakisah tu bapadah lawan bubuhan pian nang manonton video ulun. Nah, samalam ulun ka Banjaran lawan anak bini. Nah, malihat kami ka siring, siring Menara Pandang di Kota Banjarmasin. Uma, rami banar urang situ. Heeh. Nah, bila hari Minggu jar, uma rami banar tu pang, ti sasak di siring itu. Nah, situ pang dah nang buhannya takumpulan hiburan-hiburan kota urang Banjar nih. Iih. Nah, sakalinya rame manonton Kai Api. Nah, Kai Api. Siapa kada tahu Kai Api ini? Ngaran sidin rasanya Muhammad Arsad. Umur sidin tuha, rasanya 70-an. Iih. Nah, sidin ini rancak. Heeh. Rancak di siring-siring tuh. Kada malam, pagi atau siang di Siring Tendean tuh, di siring Menara Pandang. Sidin ini dulu mantan atlet kayaknya. Oh ya, kalau malam sidin atraksinya di muka siring tuh nah, di muka sungai. Tahan jua sidin ini api ti. Padah sidin tuh atlet lari, nah, dulu sidin ti, foto-foto sidin tuh waktu acara apa-apa sidin dulu umpat lomba-lomba. Ih, banyak jua pang prestasi. Nah, piagam sidin ini rasanya tingkat nasional lawan tingkat daerah. Sidin ini terkenal banar pada tahun 90-an sidin ini. Heeh. Nah, ti piagam sidin. Heeh. Atlet, kasihan ja pang tuhanya atlet nih. Ya lo, sidin dulu waktu anum berprestasi sampai tuha. Nah, sidin diundang oleh wali kota Ibnu Sina, wali kota Banjarmasin, mendapatkan, rasanya mendapat tali asih pang ya, bantuan lah, bantuan atlet. Nah, ini diundang oleh Deddy Corbuzier pada acara Hitam Putih dulu, asa tahun 2018-an. Heeh. Sidin nih, nah, menangis sidin teh, kasihan. Rasanya sidin mendapat hadiah umrah dulu tuh. Nah ya, kalau dapat hadiah umrah dari buhan Trans 7 melalui Deddy Corbuzier, nah, tatangis sidin apa? Sidinnya dasar tuha. Apalagi yang diulah sidin, harusnya sidin tuh begawian aja lagi di rumah atau apa. Mungkin kekuatan fisik sidin lagi anum sampai saat, sampai wahini sidin masih kuat nih. Pada umur sidin 70, ih, masih kuat ya. Nah, kami nonton semalam hari Minggu. Nah, nyolo pada api, masih hitungannya kebal juga sidin nih, tahan di api. Itu nanti mandau itu dimainakan sidin aja. Sidinnya lucu jua pang. Kayak buhan Dayak tuh, tarian sidin. Apa tuh? Mandau dicucukakan ke hidung, kayapa? Kalau himpal kayak hidung pian tuh nah, rabit. Nah ti, astagfirullah, lakuan sidin. Mantap. Nah, itu rabit. Mun urang aja, mun hidung ulun gini aja itu, wow, pacul pang. Kalakuan sidin. Nah, ini pang sidin rancak tiap hari Minggu. Urang kada tahu pun sidin ini dulu anu pelari nasional. Katuhaan kada digawian lagi, sidin paksa menggawi atraksi-atraksi kayak ini. Nah, dulu sidin diundang jua sampai ke Jakarta. Bila acara atraksi budaya, sidin diumpatakan dulu ke Taman Mini. Nah, ini sambatannya ngarannya Kai Api. Sidin ketuju bermainan non api. Nah, awak teh. Nah, mun kita tuh melapuh nih pang, panasan. Nah, nanti kelakuan sidin kayak apa? No, no, menciling sidin. No, ayo gamcang sidin. No, no, payam. Nah, ini sambat sidin Kai Api ngarannya. Nah, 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 sampai ke bawah. Uma, uma, kalau, kalau terbakar ampun pian, Kai, burung pian, Kai, bahaya, Kai. Ah, jangan ke dalam. Astagfirullahaladzim, hangit burung, Kai, kasihan umanya kena. Ah, han, han, kayapa? Jabul di dalam. Han, sampai sidin takipas-kipas tangan. Nah, ti penontonnya banyak banar kalo. Ini katuju jua sidin lo. Kalakuan sidin kaya ini pang. Nah, sampai di sini video ulun lah. Pian tonton sampai habis. Tapi jangan kada ingat, pian tolong subscribe supaya kawa melihat, menonton video-video ulun nang lain. Nah, mun pian katuju, tolong like-nya. Nah, tapi jangan kada ingat lah komentarnya, baik kah kada baik kah. Komentar aja. Nah, mun video ulun ini bermanfaat, tolong share atau dibagiakan. Nah, sampai di sini aja lah. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.